Chapter ma 49. Nyo Jakobo olwongo wuod pere nyo owacho, Jolere pach ni anyal wacho ri win gima kidho biko win i ndelo ma chowe. Jolere pach nyo wiwinji, win wuod pa Jakobo. Bende winji win Israel ba mowin. Ruben ibedo janywa paran, nun paran, bende chako pa mon paran, lot pa twot, bende lot pa ron. Ikinopi paka pi, ikilari elo, rupir ikadho malo bong kanindo pa ba perin, onyo ikosho kanindo pa ba perin, go ama okadho malo bong i kom paran. Simeon kod Levi jobedo jomin, jobedo jore ma nigi mith iye i kabed pajo. O zo paran, wei bino iye i pog pajo, bong loj pajo, lel paran, wei limo uch, rupir i nge pajo joneko nyach, bende i mito pajo won ama joforo woko dhet. Owang nge pajo, rupir obedo mager. Kod nge pajo, rupir nigi mith. Ala unyo jo i Jakob, bende ala moro jo i Israel. Juda, jomin perin jola pako in. Ching perin la bedo i ngut pa joresh perin. Nyithindho pa ba perin jola thuro piny i wang in. Juda chale gi nyag pa simbwor. Itieko ayo malo, wuod paran, wuok i neo. Go othunyo piny, go obedo i kom paka simbwor, bende paka simbwor moti, ng'ama la rayo go? Juth kila kadho wuok Juda, kosa kada jami tot wuok i dier tien pere. Tundo sano Shilo otieko bino, bende jolere pa ji la bino bong go. Sano go tweyo nyos pere kwom fuvi, kod thos pa ogwas pere kwom fuvi marweg. Go ama olwoko nanga pere i mef, kod nangine pere i remo pa fuga. Wang pere la bedo sano obokere gi mef, bende lake pere la bedo matar gi chak. Zebulon la bedo kwom kakan pa opi, bende go la bedo ro kakan pa gap, bende dar pere la bedo sano tundo i Zidon. Isaka mobedo ogwas malen ma bedo piny i dier teng' ariyo, bende go otieko neno ni yom ere ido ber, bende ni lowo ido yuro, nyo go othuro ich pere oting'i, nyo olokere jatich bong i churu. Dan la miyo ngido bong ji pere, paka dinja achiel matie i Israel. Dan la bedo thwol i dhoyo, dhema i royo, ma kayo yu tien os. Ameno ni jagwe mere la podho yu chen. Atieko kuro botho perin, o Jat. Gad, jolweny jola luoyo go, to go ama la luoyo i chowe. Wuok i Asa, mugat pere la bedo sano opong, bende go la nwelo beme pa oth. Naftali ama obedo nuchen mogony, go ama miyo wach maber. Josef ama obedo yidh moyono, won yidh moyono chiegni juom, ma yith mere oyere woko kwom dhet. Gi litho ama jothur jotieko miyo go kei, bende jotieko thucho kwom go bende jodak go. To thur pere odong' i mon, bende onche pa ching pere olimo len wuok i chinge ma non pa Were pa Jakob. Wuok kenyo ama obedo jakar, tele pa Israel, won gi Were pa ba perin, ma la konyo in, bende gi Janon je ma la yulo in gi silwany ma wuok yu malo i paw, silwany ma bop, ma nindo i yu piny, silwany pa thundho kod a pa nyei. Silwany pa ba perin ama okweko i yu malo silwany pa jorem paran, tundo i nyalo i twei matie i tipo ma saa je. Silwany me je la bedo kwom wuye pa Josef, kod kwom iw pa wuye pa ng'atno mowe buok i jomin pere. Benjamin la tero neo paka gwek, i odikine go la nyeko neo, nyo i wori go la unyo lem. Me je ama obedo dinja 12 pa Israel, bende me a kis gimoro je ma ba pajo oluwo bong jo. Nyo omiyo jo silwany, kis dhano olimo silwany wuok i gima go oluwo. Bende go otato ri jo, nyo owacho bong jo. Ikidho jolo an bong ji paran. Yiki an gi joba paran i otel matie i lidh pa Efron ja-Hit. I otel matie i lidh i Mekpela, matie i wang' Mama, i lowo ma Kanan, ma Abraham onyewo gi lidh pa Efron ja-Hit ro lin pa kayiko. Kenyo ama joyiko Abraham kod Sara chege. Kenyo ama joyiko Isaac kod Rebeka chege. Bende kenyo ama joyiko Leah. Nyewirok pa lidh kod otel matie iye owok kwok nyithindho pa Heth. Nyo i sa ma Jakob ochowo teto ri wod pere, go ojolo malo tien pere iye i kanindo, nyo go otinyo jwok pere nyo ojol go bong i ji pere.